কিমানমান হ'ব? বয়স আপোনাৰ 60 পাৰ। Duríng gela alag balén angkul durén lokudom. Odo:na tani de. Appíngém kumpasudu, ngolu ékoda anu tani miliabu siloka anu video sopé. Silo du ngo sé Dhakuakhana Matmora 0 point Brahmaputra sé rui sé. So, silo sopé gínamdok mul karon de hoise silo aipé médírpénam aru aipé mépénam gotonako, so bottaruné gotonako gotikang. Édé gotona de sémpé, so siloké longé prai 1ta 1:30 baji do Baghmora bok Bengali mijíngko, bík aminém Ranjit Ghosh émtungai, bulu Dhakuakhana sok bíkké poriyal lédílo. So Matmora jitu 0 point sé tupok so bulu puja igela ajoko ursupé émna ursu dodom bí odogíngké asi arabo dupakang émna ngolu kinpadung. So misi déngém Ranjit Ghosh bí kapé sikan. Bí kapé ikan, édém bíkké jitu géjon, bíkké bíro ako sé ngok kérang sé dung, ajoko kinpola:je, je Ranjit Ghosh bí kapé sikan, kapé ikan. আচ্ছা, আজি ৰাতিপুৱা কেইটা বজাত? দুপৰীয়া 1টা 10মান বজাত। অ, দুপৰীয়া 1টা 10মান বজাত। 1টা 10মান বজাত। ইয়াত গা ধুব নামিছিলে, গামোচা পিন্ধি পেলাই তাতে উঠি গৈছিলে। আপুনি লগত আছিলেনে? আমি বহুতখিনি মানুহ আছিলোঁ ইয়াত। আচ্ছা, এনেই মানুহজনৰ নাম আৰু ঠিকনা ক'ত আছিলে? ৰঞ্জিত ঘোষ। ঢকুৱাখানাৰ নে? অ, ঢকুৱাখানাৰ। অ। টাউন তিনিআলি মানুহ। আচ্ছা, আপুনি কি হয় তেখেতৰ? মই তেখেতৰ বিয়ৈ। বিয়ৈ। আচ্ছা। এতিয়া কি হ'ব? কেনেকে বিচৰা হৈছে? এইটো মানুহ আহিছে, বিচাৰি আছে। মানে ফায়াৰ ব্ৰিগেডৰ? অ, মানুহ আহিছে। অ। কি হয় এতিয়া জনাব পাৰিব। ঠিক আছে বাৰু। Aru édé bík sinamdém tatbék sula supak Dhakuakhana prokhakhone, nol kapadupé sémpé bulu, sé Brahmaputra sé 0 point sokké sémpé gutei Brahmaputra sémei bulu magola supak, buluk jitu paitar kokki SDRF, NDRF gígela paitar kokki magola dung. Nol kapadupé sé tani ésin deko gílenna bulu kadung. So supakpé mabék kumada, kintu silo mabék lai kuson mabék langkuma son édém sin ngolu supak lopé kinna mada. Tanié aipé médír mésula, so tedamna kangabla dung édil mabék yékuné émna. So ngol kinpola:je ajoko, je buluk ukum érang tani lok, aiyopé, je kapé Ranjit Ghosh bí édémpé ildu dodom édémpé bí asibo sipénampé ikan. এক্সুৱেলি ক'ৰ আছিলে? বাঘমৰাত থাকে তেওঁ, মোৰ ককাই হয়। মাজুলী? মাজুলী নে? বাঘমৰা, আমাৰ বাঘমৰা। ঢকুৱাখানাতে পৰে? অ, ঢকুৱাখানাতে পৰে, অ। এনে তেখেতৰ নাম কি আছিলে? ৰঞ্জিত ঘোষ। ৰঞ্জিত ঘোষ। তেখেতৰ বয়স কিমানমান হ'ব? বয়স আপোনাৰ 60 পাৰ হৈছে আৰু। 60 পাৰ হৈছে। এনে আপোনালোকে কিমানটা বজাত ইয়াত নদীলৈ আহিছিলে? মোটামুটি 1টা বাজিছে সম্ভৱ। আমি টাইমটো নাই চোৱা আৰু। হয় নেকি? আপুনি লগত আছিলেনে? মইতো এই মানে পূজাৰ যিটো ঘট, আচ্ছা। ঘটটো লৈ এনেকুৱা কিনাৰত বহি আছিলোঁ। হয়। তেওঁলোকে তিনিজন জাপ মাৰি গ'ল গা ধুবলৈ দেই, এই বিসৰ্জন দিয়াৰ আগত। তাৰপৰা দুজন উঠি আহিলে। তেওঁ উঠি আহিলে, উঠি আহি গা চা মোহাৰিলে। মোহাৰি আকৌ এটা ডুব মাৰি মই ভাবিছোঁ উঠি আহিব। উঠি অহাৰ পিছত ডুবটো মাৰিলে, তাৰপিছত নাই আৰু মানে। নাহিলে। ইমানে। মানে এই সময়ত কিমানমান বাজিছিলে সেই? সেইটোৱে। মোটামুটি 1টাৰ ভিতৰত আৰু। 1টাৰ ভিতৰত মানে। আৰু 10 মিনিট, 5 মিনিট এনেকুৱা আৰু সময়। মানে আপুনি লগে লগে চাই আছিলে? চাই আছো, মই বহি আছো নহয়। মইতো ঘটটো লৈ মানে বহি আছো। আপোনাৰ কি হয় ৰিলেশ্যন? মোৰ দাদা, নিজৰ দাদা। নিজৰ দাদা? অ। আজি শাওণ মাহৰ শেষ বুলি মানে পূজা? পূজা আমি কালি কৰিলো। আচ্ছা। তাৰপৰা আজি বিসৰ্জন দিবলৈ আহিছো। সেইটোৱে আৰু, মানে আপোনাৰ। Thank you. So guys, kato orokké sémpé bulu maladung, orokké sé ané rui rui so tani sin dagladung, orokké bulu, silokké sé yogné tani sé, tani de kapé édémpé sikangna, mane asido kapé bí oingkan, doi de majol. Bí mane atadém konggu pagu sugela gíla bí balén pongkam. Balén gela bangalangku lang duríng kangam. Duríng gela alag balén angkul durén lokudom. Odo:na tani de? Sémpalak dém kangam na. Mane age hémpé letsa sugela orokké yok pakka bo. Yok pakka bo. Mane sirokké supak lopé adha ghonta idu bon. Begédémpé. 12টা 55 নে কিবা এটা হৈছে। Ene boyokh de dip ikan dagan? 60, 50 তেনেকুৱা। 50 60 এনেকুৱা বছৰ। 55 বছৰ হ'ব লাগে, মানে বোলে। আইয়ে বা।